Nusatros som Ibai, Andrés y Miguel. Tos imos a charrar d'o baile d'os mayordomos. Ye un baile tradicional d'o Alto Aragón, España. Os suyos exemplos millor conservaus se troban en as vals de Sobrarbe y en l'Alta Ribagorza, Val de Benás, que se gosaba bailar en a fiesta d'os lugars. O baile representa o traspaso d'a responsabilidat d'os mayordomos, ye decir, os mozos y as mozas que organizaban a fiesta, a la fin de la fiesta, entre los que heben exerciu ixe anyo y los que serían l'anyo siguiente. O traspaso se feba simbolicament con ramos de flors, os mozos y fan os ramos as mozas. Curiosament, quasi siempre entre danzantes d'o mesmo sexo, os mozos a otros mozos y as mozas a otras mozas. O baile se fa con chicotas diferencias entre Sobrarbe y Val de Benás, que ye an que se danzaba, estando la principal diferencia que en o Sobrarbe o bailan os dos sexos per igual, zagals y zagalas, mientras que la Val de Benás ye una movida nomás de zagals, masculina. Que no s'han estudiau ni s'han conservau, qualques personas mayors alzan la memoria que anteriorment tamién se feban bailes de mayordomos en otros puestos y villas d'ixas dos comarcas. Actualment, d'o muito que se bailaba d'inantes, nomás queda como baile d'exhibición y como mostrazo d'o folclore tradicional d'o Pirineu, estando, por eixemplo, un d'os bailes que s'exhiben en a gran fiesta de Benás, Sant Chuan de Plan, en chunyo en Chistau. A versión de Sobrarbe que ha plegau dica l'actualidat ye la de Sant Chuan de Plan, Val de Chistau, que, habendo estau conservada por as mullers de lo Corro d'es Bailes d'a localidat, ha puesto estar estudiau. A plantar fuerte. Hola, nusatros som Ibai,